Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Әрәсән Президентин Администрацин һардачин негдгч дарук Сергей Кириенкон болн Дальневосточн федеральн округд үүлддг Әрәсән правительствин ахлачин күцц дааврта элч Юрий Трутневин баһчудын цергә-спортын белдврин болн төрскнч сурһмҗин цутхлң нерәдлһтә давулсн сүүрт орлцв. Хөн сарин 11 күртл бидн эн төсв күцәҗ, сурһуль эклхдән белн бәәнәвидн. 12 пилотн регионмудын дунд мана баһчудын белдвр эклхвидн. Эн цутхлң дорас өсч йовх үйнриг соньмсулх гиҗ Хасиков зәңглв. Эн амрлһна өдрмүдт Элстд «Махан-фест» гастрономин фестиваль давхмн. Хальмгин экономикин болн хулд-гүүлһнә министрин цол цаг зуур дааҗах Андрей Чиджиевин темдглсәр, эн керг-үүлдврт хальмг шимтә хот-хоолла болн мана келн улсин сойлла таньлдҗ болҗана. Дәкәд болхла, иим керг-үүлдврмүд бәәрн арһлачнрт эврә эдл-уушан олнд таньлдулх арһ өгнә. Сити-Чесс районд болх гастрономин фестивальд гиичнр әмтәхн шимтә хот амссн деерән сувенир хулдҗ авч чадҗана. Темә унҗ, концерт хәләҗ, үрдүдтнь болхла соньн кевәр цаган давулх арһ бәәнә гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Эн керг-үүлдвр онц концепцәр бүрдәгдв. Энүнә йовудт Хальмгин долан илвтә тоот үзүлхмн. Бәәрн әмтнд болн гиичнрт Хальмгин тууҗин әңгслә таньлдҗ, энүг болһниг үзхд соньн болх гиҗ «Мини бизнес» региона цутхлңгин һардачин дарук Эльза Дараева тоолврарн хувалцв. Фестиваль «Махан-фест» келн улсин «Баһ болн дунд арһлачнр» төсвәр күцәҗ давулгдҗана. Яшкулин района Привольный поселкд олн дамшлта эмчин офис секгдв. Эн объект «Эрүл-менд харлһн» келн улсин төсвин түрүн девсңгин көдлмш шинрүллһнә болн Хальмг Таңһчин Толһачин нилчәр тусхагдв. Эрүл-менд харлһна министр Булат Сараевин темдглсәр, эн офис талдан әңгслә әдл интернеттә болх. Таңһчин болн федеральн эмчин учрежденьсла цифровой залһлдата болхмн. Нааран эрдг гемтә улсин туск зәңгс чик шинҗлт кехин болн ямаран эмнлһ авхиг зәәхин төлә цуг эмчнрин электронн реестрт орхмн. Олн дамшлта эмчин офист Привольный поселкд 1200 күн бичәтә. Цуг эдн эмчин сүвч Людмила Тюрбееван хәләврт бәәцхәнә. Җил болһн мөрн сарин 20-лә келн улсин өдр темдглгднә. Элстд эн өдрт нерәдгдсн цусан өгдг акцин өдр давв. Цутхлң талвңгин өөр цус авдг мобильн станцд өрүн эртәс авн цуг әмтн эврә седкләрн цусан өгх арһ авв. Цусан өгч, кен болһн кесг улсин әм харсч, эднә җирһлиг хүврүлнә гисн күцлтәһәр эн акц давулгдҗана. Түрүн 70 орлцачнр тааста бонус авцхав. Мариупольск зоопарк хальмг темәдтә болв. Хальмгин Толһачин даалһврар Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Дмитрий Трапезниковас болн Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахуна министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваевас тогтсн делегац Донецк Народн Республикин Мариуполь балһсур одҗ, хальмг темәд өгв. Темәд Мариуполин зоопаркин аһурсна то икдүлв. 2022-гч җил Украина цергә негдлтс хасна хөөн Мариуполин зоопарк эвдрсн билә. Энд бәәсн аһурсна ик зунь үксмн. Хальмг теегәс ирсн темәд бичкдүд болн бөдүн улст чигн кесг сән цаг өгх гиҗ тоолгдҗана. Дәкәд болхла, хойр регионмудын иргчин хәрлцәнә тускар бас күүндвр болв. Мариуполь хальмг эдл-уушт тааста орм гиҗ тоолгдна. Мариуполин әмтнә то икдҗ йовна. Дәәнәс көлтә нүүсн әмтн хәрү ирҗәнә гиҗ балһсна толһач Олег Моргун темдглв. Мах эдллһнә бәәдл бас өсчәнә. Хальмг өөдән чинртә махар хулд-гүүлһнә сеть болн магазинмуд теткхлә, эн эдл-уушиг балһсна әмтн хулдҗ авч чадҗана гиҗ Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерств зәңглҗәнә. Элстин 1-гч тойгта бичкдүдин искусствин школд көгҗмч, таңһчин искусствин ачта үүлдәч Аркадий Манджиевин санлд нерәдсн концерт болв. Энүнд учрежденин сурһульчнр болн багшнр орлцв. Санлын асхна зурад көгҗмчин инструментальн үүдәврмүд, орс болн хальмг келәр бичсн дуд орв. Аркадий Наминович байн зөөр үлдәв. Үүдәврмүдтән эврә седклән болн зүркән өгсмн гиҗ бичкдүдин искусствин школын директор Герильта Цеденова темдглв. Хальмгт байрин кемд бокс спортар эклсн Элстин первенств көвүд болн күүкд дунд мөрн сарин 22 күртл давулгдхмн. Марһанд Элстәс болн таңһчин 11 райодас 185 спортсменмүд орлцҗана. Бәрлдәнә ашар тогтсн хамцу команд ЮФО-н боксар ик марһанд орлцхмн. Йөрәлин үгмүдән ирсн гиичнр келв. Тер дунд Хальмг Таңһчин физическ сойлын болн министрин дарукин цол цаг зуур дааҗах Аксен Тямисов. Дорас өсч йовх үйнрт эрүл-мендән батрулҗ, спортар соньмсулһн ик өөдән чинртә керг гиҗ эн темдглв. Элстд түүмрәс харсдг спортар региона МЧС-ин подразделеньсин дунд таңһчин марһан болв. Эн җил керг-үүлдвр Әрәсән түүмрәс харслһна өдрт нерәдгдҗәнә. Дөрлдәнд Хальмгин цуг райодас МЧС-ин ведомствин 100 һар көдләчнр орлцв. Орлцачнр 100 даңшата метрт гүүҗ, давшурар гүүҗ, түүмрин әңгин белдвриг автокөлгнд күцәв. Марһана ашар 100 даңшата метрин дөрлдәнд һурвдгч орм Николай Рензенов, хойрдгч орм Батнасун Манжиев эзлв. Негдгч орм болхла Сүгр Басхамджиев авв. Бәрлдәнә белдврин янзд һурвдгч орм 6-гч тойгта түүмрәс харсдг часть авв, хойрдгч орм 1-гч тойгта, түрүн орм амр биш дөрлдәнд 2-гч тойгта түүмрәс харсдг часть эзлв. Һол заллтын ахлачин дарук Анатолий Носачевин келсәр, иим керг-үүлдврмүд профессиональн дамшлтын өслтин, көдләчнр дунд эрүл-менд авг-бәрц тархахин төлә давулгдҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.